Kon trowe baka agen. Kon trowe baka agen. Ye man. So, u o bigin ya so. Fa u de, ala sma, fa u tan? Ala sma, u de moi? A moi dinsdag manten, a son e piri en tifi. Na sa pai piri en tifi da sei man dia wel. E mere dia no no. So, Misiekaba. Ofa. Yu a deki ati bia, Misiekaba. Yu abi deki ati. I kan go kisi tigi anga ana, Misiekaba. I kan go kisi tigi anga ana. Mi e taigi, Misiekaba. Mi yee dyape taki mi si a podium e dyompo giligili e kisi wenti. Fa NDP a be fufuu moni. Eke fa apart, eke fa a regering ya teke moni. Ye, Misiekaba. Deligei deligei na podium tapu e koli den sama. A falsi pasitolu na yu. Yu na wan echte falsi pasitolu. Èn dati ala sma e si. Wan sama di abi tuutuu fusutan ini Saanan ya. Anga di denki faawe, di e denki faawe. Wan sama di e pakisei faawe. Go sidon. Da i pakisei. Luku taki den tu yali, den yali be pasa anda. Anga den fo yali, den feifi yali, den sigisi yali pasa a u baka. Fa i libi be de. Anga nownow ya. Fa i libi o kon, be sa kon tan. Go sidon pakisei. Iniwan sma di e denki taki fu go stem gi NDP ete. We libi di u a ini a kondee ya so. A paati be di u e paati be a ini Saanan ini ya. A seli di u e seli useefi, Saanan sama. Saanan sama e na e di u na abi da meke u o tan nyan. U o tan libi leki vis in blik, u o tan libi a ini blik. A ini fisi, a ini blik. Vis in blik zonder kop. A so u o tan libi a ini a kondee ya. A ini Saanan u o libi enke sardien. U abi ede ma u e du enke u na abi ede. U luku san NDP be du. Misiekaba abi deki ati o kon taki. Misiekaba, i abi deki ati o kon taki a regering ya mu teke dus na le gwe a osu. Ala den sma fi yu a so mi ede e kon taki te u e taki. Taki NDP a be teke moni so, u a be fufuu moni so, enke fa apart a regering disi te nyan moni. Ma u sabi tan, u sabi fa yu e taki te yu e taki. Misiekaba. Fa yu e liki e taki na a regering ya da. Ma yu e kai ABOP, kai na Bravo anga Santokhi. Ma yu sabi precies pe a olo de. Ma yu wani kon wini sten. Fu kon sidon baka fu kon fufuu moni baka. NDP, u wani kon sidon baka fu kon fufuu moni baka. Mi no e feti u. Ma mi e sori u a reality. Taki u no mu kon naki tapu tafra. San e psa anga unu? U no mu kon naki tapu tafra. Ofa anga u, NDP? Ala den man fu yu e taki anga den nyanmofo zomaar. Na rommel. Meki mi taigi u. Ala den man fu NDP di e kon sidon e taki a Facebook nanga den sani dati. Na rommel anga fufuru moni tok. Ofa anga u? San u wani, u wani kon tyari kondee baka fu kon fufuru moni baka. U wani kon sidon baka. San e psa anga u, yong? Saanan sama, mi e wasiko unu, vooral den busikondee sama. U o bali. U o bali yu, u a sabi no. U teki kiki. A kiki u wani teke. Den busikondee sama. U e meke den man e kon tyari u ede gwe, NDP man e kon tyari u ede gwe. VHP man e kon tyari u ede gwe. Fu mu go stem gi den. Da u e feegete u patu. U e feegete pe u komoto. U e feegete taki wi nanga tyapu anga akisi u leli wooko. Direct ook u wan kon wooko anga masin. Wan kon rei Poclain. A dati o psa anga unu, busikondee sama tok. Na giili o puu law gi u. A man tan tan. Ya. Den sma di e lon a VHP baka anga NDP baka. A man tan tan. Ya yee no. Anga a giili. A taku giili. A dati o kii wi. Anga wi e libi, busikondee sama tok, na be sabi wi so. Na u wani kon anga fesi. U wani kon anga fesi no. Kande baka 200 yali fu baka 1000 yali fosi busikondee kon anga fesi. Wi a wani eenheid. Wi a wani moksi kon na a wan. Pep yuseefi. Yu á wani moksi kon na a wan. U wani go nyan anga foluku. Go nyan anga foluku. Yu e fusutan? Busikondee sama den di de a foto. Den di e daai baka gi Bravo, daai baka gi a partij ABOP, taki ya, mi á daai stem gi ABOP. Wi o pupuru daalek. San e psa anga unu? A sani di e hati mi tok. Di o hati mi. A dina di a baala fu mi o go sidon. Di ala wo pii u gawon go mofu kon pee. Ma u sabi ala wi. Ma ABOP na wan partij di na e de skon anga na yagi sama. Wan tu fa leta fu mi de ape. Mi na o koli. Dati meke te mi ati boon en soleisi. Mi e de sabi sabi. Bika yu di anga en de ape. A sama di o tyai kon. A ná o yagi en gwe, yu oli en taanga moo yu. A nyan men dati on dati yu de ape kaba. Teki bigi op gi Bravo. A man e soi yu taki a ná e towe no wan sma. A ná e yagi. Èn a man ape no lobi booko saka taawan saka. A dati fu en mi lobi teki bigi op mi fori. Yu e ferstan? Dan NDP e kon dyula e naki tapu tafra. Taki yu no furu moni leki sani. Pe hufu dra te. Di u wani kon baka. Wi sari kere disi nyan moni. Ma a moni di a man leni. Omtyan. Teki bigi op wan presi dape. Ma yu no abi fu kon moro tu. Winsi yu o kon baka, yu no mus tron president moro, yu mus de a baka. Omtyan, mi e taki anga yu, luku mi bun ini fesi. Ala den busikondee boi san e meki pokandra gi yu. Den mus sabi. Mi e taki anga yu kadensi, mi e taki anga yu owktu. Den man fu man mongo dape owktu. San e meki pokandra gi VHP. Un psa pooku moto. Na hati libi di u abi. Meke u e go meke pokana, u e gwe a ini VHP omdat u wani gaansani. U o fende gaansani, den man o gi u gaansani. Den man o gi u gaansani. Na soso fu hati. Hati a kai iti meki hati nanga dyalusu. Ofu kande wan sani ben eisi, u á fende en. Ne u e daai, ne u e faiti Bravo. We te mi e faiti a ini a model, mi á e faiti den gaan fasi ya. Mi e faiti a ini mi belang sani, fu di mi pasa anga mi, fu di mi wooko taanga gi mi partij. Ma fa mi de ya, noiti mi wooko fu moni a ini a partij ini. Ma mi e wooko fu mi waarderen. Da mi e wooko gi mundu. Mi á e wooko gi Bravo. Bravo seefi ná e wooko gi enseefi. Na gi mundu a e wooko gi. Da te yu no wani lespeki, ya. Dan yuseefi o folo. Terwijl ini den ten di psa dya, sma no abi fu taigi yu. Ya yee no. U teke wai, da u luku den dei di e kon ya ete. Taki ala den man di e feti ABOP, puu sama e tyai komoto a ini ABOP ini. A ini a busikondee. I mu sabi pe i komoto anga pe yu rutu de. Den gaansama taki: babun e nyan, ma á membe hei wataa. Kande san i ben denki na so. Maar NDP, ala pe yu go. Yu e fadon tapu ABOP, tapu Bravo. Libi Bravo, Misiekaba. A wan miliyun di yu fufuu di i ben nyan. A syale saki. Misiekaba, pe a de? I tan fo yali wek. Di fori kisi o kon doo, ne den naki wan gaan moni. I ben dyaw doo. I ben e kon a Bravo a kampu, Bravo o gi yu omen moni. Ma i kan si sowtu sma na yu. Den man leki yu den e kai lebi musu, tuutuu lebi musu. Den man leki yu na tuutuu lebi musu. Da iniwan sma san waka a yu baka, den busikondee sma di e waka a yu baka fu kon stem gi yu. Fu yu a NDP. Busikondee sma, un denki bun. Sidon wan 10 minuut langa. Da i pakisei yu goontapu san den man ya tyai kon a ini a kondee. Sowtu buuya NDP tyai kon a ini a kondee. Da den man e dyula. Enke fa den bun. Enke fa den ben tranga. Ei, un gi mi wan break. Ala den man san e kon leg uit tapu a tv, kon leg uit zomaar. Iti yu e tyari sma tak' un de furu moni. Tak' a de furu moni, dati moni den ben e bai wagi gi unu. De furu moni dati den ben e gi unu, den moni den man furu. A corrupt. Vanaf di mi kon, a corrupt na NDP nanga VHP a kmoto. NDP nanga VHP a kmoto, a corrupt. Ku san VHP e du no? Anga wi, ala den wagi di u e rij, den pasi, den ala en pasi booko. Ku san VHP e du? VHP puu mangiri pe a ben de. A pe a ben de enke yu á e sabi san anga den man disi on. A kondee ya ná gi wi yere, VHP, yere. Omtyan. A kondee ya no gi yu fu du san yu wani. Kowoni a puu mangiri. Ya, i ben poti en leki enke bon fu go wini den yefrow, den a den yefrow dape, den leerkracht fu go wini den dape. A no man. A kte kon slag dape, a kon dape. Nownow i poti en, i wani poti en kon na haven. Haven, aan de directeur. O fa anga yu, Omtyan? Haven, ei. Douane bon dape. Haven bon dape. Ei, teki i big up, mi sisa. Mi dai baka. Terwijl i sa taki a teki mi dai baka. Un no gi a sma a kansi fu kon sidon leki a na sani dape. Yu e law. Fa yu wani kon yu foko den sma? Yu wani onderdirecteur. A ini a wan mun di fika ya, fu a wan mun san libi dyaso fu verkiezing. Da yu wani kon, ei, un no accepteer en. Meki a teki en ala hebben en houwen. Dorosei. A e law. Kon ton directeur dape fu kon buru yu a saki dape. A na a haven dape. VHP, yu no man kon moro. Èn iniwan sama di e feti fu kon ton, fu kon den partij ya fu kon baka. Masaa Gadu, wi e fika ala sani gi yu a ya na Mama Saanan. A mu sabi anga yu. Mama Saanan, mi taki, VHP, NDP, efu den ben tyai a bun. Den tyai a kondee ya bun fasi. Den tyai mi anga yu bun fasi, den tyai den pikin fu mi anga yu bun fasi. Anga ala sama ini a kondee bun fasi, den be tyai denseefi bun fasi a ini a kondee. Da den mu kon baka enke fesiman. Da den mu kon baka enke fesiman. Ma Mama Saanan, Mama Saanan, pe busikondee buulu kai, baakaman buulu kai. Un no e koto na Afiika. Ne en taawan de ya konkukonku. Ne mi taki, ne en tuu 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 tuu, taki NDP anga VHP a tyai a kondee na a fusiki fa yu mu tyai a kondee ya. Bigi fraa, bigi Bravo o ton president. Gi wan oke leke dati dati. Bika noiti ABOP tyai a kondee a du wan sani ete. Wi á poi gi ABOP, ne wi á poi poti na den strepe tapu ABOP taki ABOP tyai a kondee. Leki fa mi lesi den be taki, taki na kaw tee a e oli. Ma a di un no fusutan san a man taki. Ne wi e kai a man kaw tee. Un don, san ne wi e kai sama don, ma wi á sabi. Wi á sabi san na odo. Wi á sabi san na taki. Un no sabi te wan sama gi wan gaan mofu, ye. Dan mi e daai kon baka na yu baka, Afonsoewa. No kon koli den sma fu mi a mongo na anda. Kon ferkele taki busikondee sama anga disi ati. I no e holi iseefi enke busikondee, Afonsoewa. Un no kon a mongo, mi a taki wan kon a mongo moo. Ma den span toli di e kon gi a mongo dape. E kon pee bun sma. Taki un teke seitan anga sani. Wel, meke mi taigi yu, taki iniwan partij, busikondee sama, iniwan partij di wooko mee fu puu seitan na busikondee. Efu un sitan gi a useefi un e kii baka. A di un no abi fusutan. Bika busikondee na un e yeepi sama, ala sani a un e puu kaka sama go gi den. A na ala un, ye. Ma busikondee blakaman, na wan fuluku de a un tapu. Ala pe un doo un e poli sani. Ala pe un doo un e poli sani, blakaman. Yu a yee no, na wan vloek de a u tapu, èn na u tan de a u tapu tu. Wi e feti fu puu en. Wi e feti fu wasi en puu. Fa Bravo de ya fu kon sama, da u feti. Yu a yee no, fu tyai a kondee ya, taki a kondee na baakaman a gowtu. Na wi e libi a ini a gowtu. Winsi fa yu o man faiti Bravo. Yu o go suku wan probleem taki fu faiti a man, fu kon faiti a man puu a ini a busi, a o de wan gaan probleem ini. Bika wi na fu a busi wi e libi. Da iniwan man di e faiti Bravo, di e kon suku en koloku owktu a Bravo, da te yu no feni da yu e piri yu smol a Facebook. Un no e kari man, un no e yagi man. Wi e kari man nanga bun ati wi e kari. Ma den wisiman san e denki taki yu o kon nyan ABOP tapu, yu o kon leki Bravo bele, yu o kon fu kon buru yu a man strati, yu no abi kon. Un no abi yu fanowdu. Te yu no feni da yu e piri yu smol. Ala wan man mi e daag uit taki a e de te ya. Efu yu e kon anga lobi, kon anga lobi. Ma efu yu e kon anga wikiti, yu no abi fu kon, tan pe yu de. Want yu o kon taki sani gi a kel. Èn a no e bon gi ala man. Wan man leki mi, leki baya fa Tio Tio de dya. Wi sabi wi fa mi e meki. Ma no kon meki kunkun sani. Mi na Bravo tesi. Mi a no di a feti bigin, ne mi anga a man. Mi no e taki sani fu nownow, mi anga Bravo a na nownow. Wi sabi baya wagi ya gi mi. Toku mi law a Bravo baka. A sabi. Dus Afonsoewa, mi e warskow yu. NDP èn VHP, yu taki wan sani. Taki a sani fu Mampa nanga, anga Rusland. Bravo no be wani Rusland wooko anga Bravo, anga Bravo no be wani wooko anga Rusland. No kon suku sten. Den sama o de na den kon ya. Efu wan moni kon a e teke. Ma big up bigi Bravo. Un stem gi Bravo. Busikondee, mi e kai u ete wan leisi. Be peti a na bigi Bravo. Busikondee sama, na pe yu de. Un fika a de siko. Yu sabi toku. Luku san Bravo o du. A mu abi wan pikin moni. Di a man o bigin sidon, a man o fende moni, a man o poti moni. A na NDP wan kon baka. Da wi o kon so baka 10 yali baka. Iya. Da wi o kon baka, wi o go suku moni baka, plus un no be pai den moni, di un be teke a moni na IMF, IMF, of na fa a peesi nen. Wi á be pai, da wi o kon sidon baka, da wi o kon sidon kon furu moni baka. Mi e warskow yu san na sama, mi kba. Kon trowe, ai.